ইয়াতে ডিউটি কৰিবলৈ আহিছিলোঁ। আহি মোৰ মনৰ বাঞ্ছা এটা পূৰ্ণ হৈছে। মই তাক এতিয়া ফঁহিয়াই ভাঙি নকওঁ। মই মোৰ মনৰ বাঞ্ছা পূৰ্ণ হোৱাৰ কাৰণে ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱥᱤᱢᱟᱹ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱫᱟᱫᱽᱜᱤᱨᱤ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱳᱥᱴ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱱᱥᱴᱮᱵᱚᱞ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚᱨᱢᱚᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱟᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱰᱩᱢᱨᱩ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱟᱞᱤ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱩᱨᱛᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱫᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱢᱚᱱᱳᱵᱟᱧᱪᱷᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱛᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱬᱮ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱥᱟᱹᱠᱤᱛ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱮ ᱨᱚᱲ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱣᱥᱤᱨᱤ ᱟᱨ ᱫᱟᱫᱽᱜᱤᱨᱤ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱰᱮᱱᱴᱚᱠ ᱨᱳᱰ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱞᱤ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮ ᱥᱤᱵ ᱢᱩᱨᱛᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱢᱩᱨᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱮᱣᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱮ ᱥᱟᱹᱠᱤᱛ ᱦᱚᱸᱭ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ইয়াতে ডিউটি কৰিবলৈ আহিছিলোঁ। আহি মোৰ মনৰ বাঞ্ছা এটা পূৰ্ণ হৈছে। মই তাক এতিয়া ফঁহিয়াই ভাঙি নকওঁ। মই মোৰ মনৰ বাঞ্ছা পূৰ্ণ হোৱাৰ কাৰণে মই ইয়াতে এখন শৰাই আগবঢ়ালোঁ। গাঁৱৰ ৰাইজক লগ ল'লোঁ, ক'লোঁ। কোৱাৰ পিছত সকলোৱে মোক সহায় কৰিলে মোৰ শৰাইখন দিয়াত। মোৰ ভাই বন্ধুসকলেও সহায় কৰিলে। ইয়াত ডিউটিও কৰিলোঁ আৰু প্লাছ মোৰ শৰাইখনো আগবঢ়াই থৈ মোৰ মনোবাঞ্ছা সিদ্ধি হোৱাৰ কাৰণে মই ঈশ্বৰৰ ওচৰত মই প্ৰাৰ্থনা জনাওঁ। এইটো দিব। ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ, ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱟᱹᱵᱤ ᱧᱮᱞ ᱪᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱩᱢᱨᱩ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮᱱ ᱯᱩᱡᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱢᱚᱱᱳᱵᱟᱥᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱬᱮ ᱠᱚᱜᱮ ᱜᱚᱜ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱡᱚᱜᱟᱣ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱥᱚᱞᱦᱟᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱰᱩᱢᱨᱩ ᱴᱚᱞᱟ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱤᱟᱨᱯᱤᱮᱯᱷ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱮᱥᱮᱥᱵᱤ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱷᱳᱨᱥ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱥᱴᱟᱯ ᱨᱮᱱ ᱯᱩᱡᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱥᱟᱶ ᱨᱮᱱ ᱯᱩᱡᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱣᱫᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ मैं बिहार के रहने वाला हूँ, समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट का। यहाँ पर मैं आया छुट्टी काट के, तो मेरे को प्लाटून के पोस्टिंग हो गया दादगिरी थाना में। थाना में आया तो हमारा ड्यूटी पड़ा, तो ये गुरु जी आया है, फिर बाद में जीआरपी से, तो बोले कि ये तो मंदिर की तो हालत बहुत ख़राब है, जंगल उंगल उपजा हुआ है, काई लगा हुआ है, इसको जो है से गुरु जी सफ़ा करना पड़ेगा, आप योगदान दे दीजिएगा। हम बोले आप चलिए ना, हम योगदान पूरा करूँगा। मैं आया हूँ तो मैं काल में ड्रेस में ही हम साफ सफाई किया हूँ बाबा के, जो है कैसे जो सका है, आ करके सुंदर बनाया है। आज पूजा प्रसाद बांटा हूँ सब आदमी को राज के बीच में, ये अच्छा होगा, सब जगरना होगा बाबा का। ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱥᱴᱟᱯ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱚᱭ ᱯᱩᱡᱟᱹᱨᱤ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱵᱟᱵᱲᱮ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱜ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ ᱥᱟᱹᱠᱤᱛ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱟᱬᱮ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱯᱩᱡᱟᱨᱤ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱠᱚ ᱥᱴᱟᱯ ᱨᱮᱱ, ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱥᱴᱟᱯ ᱨᱮᱱ ᱯᱩᱡᱟᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟᱭ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱩᱭ ᱥᱩᱨᱚᱡᱽ ᱜᱚᱜᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱠ ᱠᱚ, ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱩᱥᱴᱟᱹᱣ ᱛᱟᱭ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱳᱵᱟᱥᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ইয়াতে ডিউটি কৰিবলৈ আহিছিলোঁ। আহি মোৰ মনৰ বাঞ্ছা এটা পূৰ্ণ হৈছে। মই তাক এতিয়া ফঁহিয়াই ভাঙি নকওঁ। মই মোৰ মনৰ বাঞ্ছা পূৰ্ণ হোৱাৰ কাৰণে মই ইয়াতে এখন শৰাই আগবঢ়ালোঁ। গাঁৱৰ ৰাইজক লগ ল'লোঁ, ক'লোঁ। কোৱাৰ পিছত সকলোৱে মোক সহায় কৰিলে মোৰ শৰাইখন দিয়াত। মোৰ ভাই বন্ধুসকলেও সহায় কৰিলে। ইয়াত ডিউটিও কৰিলোঁ আৰু প্লাছ মোৰ শৰাইখনো আগবঢ়াই থৈ মোৰ মনোবাঞ্ছা সিদ্ধি হোৱাৰ কাৰণে মই ঈশ্বৰৰ ওচৰত মই প্ৰাৰ্থনা জনাওঁ।